Bonzor à tui j'ami de w'arpitan, do patoué ou do francoprovençal. Za que l'è d'abò aprì fére on clopè, une sieste. Ma i djon que fou fére de baladodifujon chovin po que o mondo s'abituèchon, s'acotemèchon à acoutà ouna baladodifujon. Adon l'è à coja de chin que vo je parlo. E po arrestà, w'arpitan che parle tot outor do Mont Blanc e derin Pouye, derin dou piti voazo que l'an non Faeto e Celle San Vit, San Vito. E bon, l'è ouna ouenga que che parle di o an 500, à pou pri, i djon, djon 600. E pouè adon l'a ju pachà 50 générachon que l'an parlà sta ouenga, que l'an prédjà sta ouenga, e che conte de mantinì, e l'è on dramo qu'en dàve générachon e mondo achèchon tsere. Che vo ite d'acò avoué chin, vo pouade achié on messazo e pouè no je fou continuà de parlà po pliji e che no rouchin à balé on entoujiasmo, ouna sorta d'acouè, comme djon e Vaudois, po que mondo tornèchon parlà, po que de mondo tornèchon fére de cultura, de musica, comme Lo Tian derin o canton de Vô, e bin l'è tot chin que che conte. Portà-vo bin, za que l'è aprì ch'indrumì.